Слава выставкахан, альга ташая. Зэ, бидэнэй ургазан хургацандаг. Урасажа хөөрэхэ хүндэ одоол дурамгүй, таанартаа нэгэ ушар хөөрэхэм. Зунайнгаа каникулда хүршымнай зээ хүбүүн дорошо ерээ. Ерэһэн дороһоо нүхэрым хурдажа эхилээ даа. У нас в городе 3D, 4D, 5D есть, тэндэ, эндэ был, туда-сюда ходил. Этого знаешь, того знаешь, этот артист, тот футболист. Одним словом, надоел. Зэ, би тиигээд һанааб, нээрээ яажа хурдаха юм болёохоб гэжэ. Маша баатажа хоноо. Үглөөдэрынь нүхэрыгөө дуудаа. Ерыш, урхи-мархи ошоё даа. Не понял, урхи это чё такое? Урхиш капкан гэжэ хэлэнэм. Кого ловить будем гэһэниинь, би хорондоо, может, волка или даже медведя гэжэ конкретно хэлэжэ үгөө. Нүхэрыгөө моцик дээрээ суулгаад, энэнь 120-оор хадаад гүйлгөө. Нүхэрни моцикоор ябасангүй юм байна, зүрхэниинь амаараа гарашаха. Зэ юу, 3D-шни байна гү гэһэмни, айхадаа да, да гэжэ хашхараа. Урхин дээрэ ошоһомни, тарган тарбага орошоод байгаа. Это кто такой гэжэ асуугаа. Это наш 4D гэжэ хэлээ. Зэргэдэнь ошоод, эльбээд үзыш, 5D болохол даа. Тэрэнэй сүүлээр нүхэрэйм хурдахань нээрээ бараг болоо даа. Да, уржа гэртээ ехэ шухар ерээһэн даа. Хулгананар. Сагаалганай үглөөгүүр нойрмоглоод бодоод, хүхэ хүндэ зиир сабда ошоо. Ошоһон гэһэмни, бээжгэн доромни хоёр хулгананар ан ман Сагаалган гаргажа һуужа байгаа даа. Тэрэ наһатай тарган хулганань ородоор шүлэг хөөрэжэ байна. Я на свете всех быстрее, всех шустрее и милее гэнэ. Нүгөө залуу, спортивный породатай харагдаһан хулганань өөрөө бүри дуу дуулажа байна. Хани доо, уни доо, хамараа сайтар үнси доо, бообо түргэн шари доо, хэншүү түргэн гарги доо, хани доо, уни доо, хамараа сайтар үнси доо, бууза шанаха таби доо, ногоон сайгаа шани доо, хани доо, уни доо, хамараа сайтар үнси доо гэһэниинь, орон дээрэһээ бэжгэнэжэ унаад ерэбэ. Аа, зүүдэлжэ байһан байгаа гэнэ.